Mamarao babarao, iskir pa welcome khlailadu ibu mini thakha jade channel. Thikhala ibu jini Dimasa ni khlaihi dini hamsining dukhu nangsiya bagarao. Bede thikhala Bokolia Howraghat ni jini Dimajik nana class 12 ba phuri dongyaba, 12 bosor sing jadukho. Bokhe Asim Sapsa Sosi, boni bumu jakhade Kogeswar Bora, headmaster of Jilangso LP School, Adarsha Nolai ni, Bokolia Howraghat ni. Thikhala bo subung, bo headmaster, bo nana khe hamsining hamya khusi thangkha. Bahut din ni phang bokhe khusi hamya khusi thanghi duha bo jini bo nana ansa bo sao dongkha. Sao donghi miya kha sina nana khe. Thikhala ibu jini Dimasa ni khlaihi kho hamya dukhu nangyaba garao. Bede thikhala ibu ansa ni khlaihi jini khrip Dimasa somaj ni khlaihi dukhu nang rosiya bagarao. Ang grao no jo playa lang lakha olse chijaka bede china. Thikhala bo subung khe jing justice nangjadu bo nana ni khlaihi. Bo sisapsa Kogeswar Bora khe jing phasi nangjadu, public bulai nangjadu. Bara dongdu, bara thimi dongladu. Bokhe mithiya, thikha bokhe jing nangjadu, public ni sgang nangjadu. Bokhe jing public bulai rima nangdu. Ode jini khrip Dimasarao ni social media yawe rao, social media platform ma dongyarao khrip bo baigulai graosi jalaihi. Khrip bo baigulai ma nangdu. Ibu Hasao Hawar Dembra Dijua ni grao niya, ibu Dimasa somaj ni grao se. Odebani khlaihi nisi khrip bo graosi jahi baigulai. Jini Dimasa Student Union ni phang masi case de file khlaikha, bokhe de khnakha ang. Thikhabo khali Student Union baigui jaya, jini Mohila Samiti, masainjikrao ni bili Mohila Samiti dong, bisi khrip bo baigulai. Miyarao, ansarao, naga kharao, khrip bo graosi jahi baigulai, jingbo lama hemlaihi bo subung khe abo khlaima nangdu, sasti rima nangdu. Niyakhade dini Bokolia jakha, o dakhna olei nung, Barabai jama, Hojai jama, Lanka jama, Haflong jama, Barabai jama, Silchar jama, olei jahin thaoma, Dimasarao khe khinyama. Odebani khlaihi jini Dimaraji ni bili Dimasarao dong, Dima jadi bili dong, Hasao Hawar Dembra Dijua khrip ni subung bo baigulai ma nangdu, graosi jalaihi. Thikhala ang eraha graosi jamladu. Juthai.